Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Wayuu Estéreo 102.3 FM en Uribia, capital indígena de Colombia. Porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wa'lemüyuu niwa'irua ma'i jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, vierno'uluwai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. La EPS indígena Anas Wayuu celebra 24 años de compromiso con la salud de la población wayuu. Más de dos décadas gestionando salud con identidad, acompañando cada proceso con respeto, cultura y vocación. Gracias por permitirnos caminar junto a ustedes, construyendo salud con enfoque propio. Anas Wayuu, 24 años a tu servicio, porque juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, talatsü ma'i sünain kettaajaa 24 juya sünain a'yatawaa jümaa jiakanairua otta jümaa juumain wane'ewai jukua jiakana wayuukana, wa'lemüyuukana. Saa'u piantua polooin juya sümaa joo a'yatawaa sünain achajawaa jukuaippa süpüla anainjanain waya. Eesü wamaa waneepia sünain sukuaippa tü kasa a'ijaakat wamüin otta sünain apüshua'ale tü kasa a'itaanakat wapüleerua. Anayaawatse saa'u eein waya jümaa sünain waraittaa jainküinpünaa tü juumainkat sünain wakumajiraain jukuaippa waneepia süpüla wane akuaippa anasü tü kee'ireekat jaa'in. Anas Wayuu, saa'u 24 juya sünain a'yatawaa jümaa. Aka jamüin, eeshii jiakana wamaa wane'ewai jukua. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. Muy buenos días a todos. Como todos los viernes, aquí estamos para un nuevo espacio de Tú y yo hablemos de salud. Hoy es viernes 20 de junio y hablaremos sobre un tema muy importante, la zoonosis. ¿Qué son las zoonosis? Las zoonosis son enfermedades que se transmiten de los animales a las personas. Algunas de estas, como la rabia, la leptospirosis o el dengue, pueden causar graves complicaciones si no se previenen. Para conocer más sobre este tema y cómo protegernos, nos acompaña el doctor Juan Bautista Frías, médico internista y asesor de la EPS indígena Anas Wayuu. Doctor, bienvenido. Watta'a maalü jümüin jüpüshua, anayaawatsü joolu'u saa'u jaapajüin tü pütchikat sütüma tü a'walakajeetkat pütchi otta müsia tü yootookot sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu. So'u ka'ikat tü pienno'u, 20 nükalia chi kashikai junio, aashajaain joo süchiki wane wanülüü e'nnaajüin sünain kanülia zoonosis. Tü wanülüü jaapakat tü mürütkat wa'akakat, katkat tü reetkat, kookooche'erü, eekai eein ne'e, müin jojottüle waya, türa süchi'rakat wo'ttüle shia. Wane'ewai sukua, aa'inmajaweeshii waya suulia wane wanülüü kanüliasü rabia otta wane leptospirosis otta müsia dengue. Jünainjee tü mürütkalüirua müin aka nnojoliire waa'inmajee wane'ewai wakuaippa. So'u ka'ikat tüü, watüjaain saa'u jamüin jukuaippa nünainjee chi toktotkai Juan Bautista Frías, wane médico internista otta nia a'yataashi yaa'aya maa aka asesor sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu. Doctor, para iniciar, díganos qué son las zoonosis y cuáles son las más comunes en nuestra región. Anayaawatsü joolu'u saa'u watta'a maalü toktotkai jaa'u yaain pia wamaa, kasa wayu tü zoonosis kanülia otta müsia jamüsü sukuaippa süpüla watüjaainjatüin saa'u yaa sulu'u woumain. Las zoonosis son enfermedades infecciosas que se transmiten naturalmente de animales vertebrados al ser humanos. Estos animales pueden ser ratones, perros, gatos o a través del ganado. Las zoonosis más comunes son la rabia, la brucelosis, la leptospirosis y la encefalitis equina venezolana. También son importantes las tuberculosis bovina y las teniasis cisticercosis. Estas enfermedades pueden ser causadas por bacterias, virus y parásitos. Anuule nünüiki toktotkai sa'wataakat maa tüü, tü kanüliakat zoonosis münüin, wane wanülüü sünainjee tü mürülü maa aka tü ma'i paala, tü wama'anakat, tü mürülü eekat wamaa pasanainkat anain waya, süpüla sülatirüin sünainmüin wayuu. Türairua mürütkat makat aka türa kookooche'erü, süka jamatüinsa nnojolu'u wane kookooche'erü shipialu'u wayuu, erü, muusa. Otta müsia türa kaa'ula, paa, anneerü, kochiina, süpüshua'aya, aapüsü wanülüü müin aka nnojolüin waa'inmajaain shia, müsia aka wayuu che'ojaasü türa makuunakat sümüin. Tü zoonosis e'nnaajünakat ma'i tü kanüliakat rabia münüin, brucelosis, jünainjee paa, leptospirosis, jünainjee tü kookooche'erükalüirua, otta encefalitis equina, jünainjee tü püliiku jümaa ama. Otta müsia e'nnaajünüsü mayaa tuberculosis bovina, tü kamüsooin na jünainjeejatü paa. Otta müsia teniasis, cisticercosis, türa e'raajuushi wane'ewai sukua wanülüükat türa sainküin tü mürütkalüirua tüü. Sünainjeejatü ne'e soonolo, sojouktaise, sünainjee wuliyuuna sa'aka tü süchira, sücha'a, süshiira, wachapatülüin, jamüle sukuaippa tü mürütkat, wamüin wayakana eere wane'ewai wakua. Müsü nünüiki toktotkai sa'wataakat maa tüü. Dando cumplimiento a lo establecido en la normativa vigente, la EPSI Anas Wayuu invita a toda la comunidad a participar en la audiencia pública de rendición de cuentas vigencia 2024. El encuentro se llevará a cabo el jueves 4 de julio en el auditorio de la sede principal en Maicao. Tu participación es fundamental para construir salud con transparencia y compromiso. Te esperamos. Süpüla shikettaajüin tü jümakat alijuna laülaayuu jükaraloukse maa'ulu yaa, tü EPSI-kat Anas Wayuu, jeenajirüin jia jüpüshua'ale'eya süpüla eeinjanain jia jünain jiyaawatüin saa'u tü shi'yataainkat tü EPSI-kat Anas Wayuu sünain tü rendición cuenta so'u juyakat 2024. Ju'unnaa tü, antiraain joo wapüshua'ale so'u jueves 4 nükalia kashikai julio sulu'u tü outkajaaleekat tü so'ofisiinasükat Anas Wayuu yaa Maiko. Jürütkaapa, aneena jia, jaapajapa, otta jüsouktapa soo'opünaa tü kasa mojukat otta tü jünouktajatkat akuaippa wane'ewai jukua. Wa'yataain wapüshua'aya wane'ewai wakua. Wa'atapajüin jia. Doctor, ya conociendo qué son las zoonosis, me gustaría que nos dijera qué condiciones aumentan el riesgo de transmisión de estas enfermedades entre animales y personas. ¿Jamüsü süpüla wo'ttüin? ¿Jamüsü sukuaippa süpüla wo'ttajanain joo wayakana tü wanülüükat nanainjee na mürütkana wanainmüin? ¿Jamüsü wakuaippa shi'ipajee türa? ¿Jamüinjana waya shi'ipajee? Entre las condiciones que aumentan el riesgo de transmisión de estas enfermedades entre animales y personas, tenemos, por ejemplo, la estrecha interacción entre hombres y animales, así como el aumento de la actividad comercial y la movilización de las personas, la sobrepoblación de las zonas urbanas, la movilización de los animales, ha propiciado, pues, una mayor diseminación de la zoonosis. Además, la diseminación de estas enfermedades pueden ser impulsado por la modernización de las prácticas agrícolas, principalmente en las regiones en desarrollos vulnerables a la destrucción del hábitat natural, la invasión humana y el cambio climático. Anuule nünüiki toktotkai sa'wataakat maa tüü joo'opünaa jamüinjatüin sukuaippa süpüla saa'inmajaain wayuu suulia joo tü wanülüükat kanüliakat zoonosis münüin. Tü waa'ale eirakaana, alüüküsü ma'i tü sukuaippa tü mürütkat müinka pejere ma'i shia wanain, jooshii waya süpüla pejeein wanain, alin shia wapüla wekiraain sümaa o weküin sünainjee woiküin, leintajiraain waya sümaa. Otta müsia türa aikkünüsükat waneepia nia na wayuu ya'raliikana mürülü, na aikakana tü shi'irukukat mürülü, na waraittakana ja'akapünaa. Otta müsia maa'ulu yaa süka wattaitpain ma'i saalii türa alijunakat antüsü tü wattajeejatkat, o'nniraainjatü tü wanülüükat. Müsü sünainjee su'ttünüka'a aka wane'ewai sukua tü wanülüü sünainjatkat mürülü maa'ulu yaa. Aa'inmajaweeshiise'e ma'i waya, amakuunajireeshii, analireeshii, süka sa'lataain wamüin. Süka jamüin, eesü wanülüü me'rujuin wanain, süka jamüin, nnojotsü wanülüü wanainjatü sünainjee mürülü, tü eekat waya pasanainkat anain waya, tü kottakat wamaa wane'ewai wakua. Müsü wakuaippa, jookalaka waya süpüla süka jamüin kottiraashi waya wapüshua'ale jümaa. Pasanainshii waya sünain, woiküin jia, weka anainjeerü, otta wamüsü tü süchirakat süka jamüin, wattaain ma'i saalii wayuu maa'ulu. Nnojotsü waya otta jalajeekuain tü antakat, alü'üjakat tü, a'wanajaain sukuaippa tü mmapa'akat. Otta müsia tü mmapa'akalia ne'eya, süpüla nnojorule juya, kakaliale juya, otta pejeewale ma'i tü juyakat, a'walakajaasü tü wanülüükat atüma wane'ewai sukua. Müsü nünüiki toktotkai wamüin watta maalü. Cuida a tus mascotas y también a tu familia. Las zoonosis son enfermedades que se transmiten de animales a humanos. Vacuna a tus animales y mantén tu hogar limpio. EPSI Anas Wayuu, salud para todos. Paa'inmajapa tü mürüle eekat jüma'ana wane'ewai jukua, jümaa jüpüshi tü eetkalüirua suulia süntajüin tü wanülüükalüirua joutkat nanain, wane'ewai nakua tü alatinnakat, sülatinnakat sünainmüin wayuu, müin aka sojottüle. Jümakuunajirapa na mürütkanairua jüma'anakana wane'ewai jukua. Jürütkaapa, jo'oojirapa naya wüle jütüma. EPSI Anas Wayuu, süpüla anainjanain jüpüshua, jaa'inmajüin jia. Para finalizar, doctor, háblenos sobre cuáles son las principales acciones preventivas que se deben tener en cuenta tanto en los hogares como en las comunidades. Saa'ujee pütüjaain saa'u, piyaawatüitpain saa'u wane'ewairua sukua tü kasa saapakat süpüla waa'inmajiraainjanain wakuaippa suulia wo'ttüin wane'ewairua wakua wepiapa'a otta müsia wapüshi su'ttüle joo tü wanülüükat, jamüinjatü wakuaippa shi'ipajee? Dentro de las principales acciones preventivas para estas enfermedades tenemos como por ejemplo vacunar al ganado para prevenir la brucelosis, también vacunar a los perros, gatos contra la rabia desde los 3 meses de edad y anualmente. También se debe desparasitar a los animales, se debe realizar de una manera constante, frecuente, educación sanitaria para prevenir estas enfermedades, no manipular animales no domésticos o salvajes, reducir el riesgo de contacto con ratones y sus excretas, no caminar descalzos en áreas húmedas o con aguas estancadas, lavarse las manos con frecuencia con agua y jabón, especialmente después de manipular animales o estar en contacto con agua contaminada o tierra, consumir leche y productos lácteos pasteurizados, trabajar en conjunto con los profesionales que atienden la salud humana, la salud animal y los trabajadores que trabajan para conservar el medio ambiente con el objetivo de implementar medidas integrales de prevención. Anuu nünüiki toktotkai wamüin jamüinjatüin sükuaippa waa'inmajaainjanain suulia wo'ttüin türa wanülüükat. Palajanaale ma'i süpüla nnojoliinjanain wo'ttüin türa wanülüükat, atüjee shiainjatüin weiraka'a amüin sümakuunain türa mürütkalüirua, wamakuunajüin türa paa'akat süpüla türa, suulia ju'ttüin türa brucelosis münakat. Otta makuuna napüla na etkana, na muusükana suulia süntüin türa wanülüü rabia münakat. Türa a'itaanüin süpünüinpa kashi na jo'uuyuukana süchikijee jemelin, süchikijee juyawalin tü a'itaanüin tü makuunakat nanain. Otta naya e'ita asinneeshii süpüla wuliuuna türa mürüt wama'anajatkalüirua. Aa'inmajaweeshii jia waneepia suulia türa sücha'akat kookochee, türa eepünaa tü kookochee, otta nnojo jaapaain mürüle eekai nnojolüin epijuushin piichipa'a, wüna'inküinjatüin jajapulu'ulein ju'lojoomaata, jajapulu'ulein jajapü jümaa, nnojo jüchapatüin türa wüin, ee jamatsüin, süka jamüin, eesü watta jaalii türa parásito jümakat alijuna ja'aka, wuliuuna, she'ekalu'u wüin, ekerotsü watalu'upünaa türa'aya. Mülein ju'lojoomaata jajapü, ju'lojoo juu'ui süka jabón, süka süpüshua wane kasa wulemaata jütüma, süchikijee jaapaain wane mürülü. Nnojo jaa'inrüin türa wane'ewai jukua jiirakaapa. Müinka jüsüi türa leechikat, a'lakajünajatü, pansaa jütüma jü'lakajia. Otta jüya'laja tü leechi aikkaaushikat akumajuushikat jünainjee jütüma alijuna laülaayuu, eirakaanüitpa amüin jünain nnojolüitpain wanülüü sa'aka. Süpüla anainjanain waya, anainjatü mürütkat, a'yanaajiraanüin amaat, süpüla paa'inwainjanain waya süchiirua, anainjatüin shia, anainjana nayakana, anainjana wayakanaya. Süpüla lotüinjatüin wakuaippa kepiajiraainjanain waya namaa na mürüle eekana wama'ana, lotüle sukuaippa watüma wane'ewai wakua. Müsü nünüiki chi toktotkai wamüin saa'u watta'akat maa tü. Mantener tus datos actualizados es clave para acceder sin barrera a los servicios de salud. Recuerda que es deber de cada afiliado informar oportunamente cualquier cambio en su información, dirección, número de contactos, documento de identidad o grupo familiar. Acércate a nuestras sedes o contacta a tu promotora de salud para realizar la actualización. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Jüpüshua'ale jiakanairua waleemüyuu jümaajanakana tü EPSIkat Anas Wayuu, nnojotsü che'ojaain juluwataainjatüin wane wayuu yalajee, jürütkaamaata süpüla jü'ite'erüinjatüin jünülia, süpüla lotüinjatüin sukuaippa tü e'raje'eraakat, pansaa jünülia, eere jipia, junuumerüin joo türa jükachueetsekat wane'ewai jukua. Jüpüshua'ale tü, atüjaa a'wanajaana jiakana otta jüpüshi, jüpüshua'ale watooshi. Jürütkaapa julu'umüin eere wane'ewai jukua tü oficinasekat Anas Wayuu, julu'u jüpüshua tü e'reje'erüleekalüirua eere jüpüla. EPSI Anas Wayuu, jaa'inmajiraain jia süpüla anaa. Muchas gracias al doctor Juan Bautista Frías, médico internista y asesor de la EPS indígena Anas Wayuu, a Reinaldo Ipuana, nuestro traductor en wayuunaiki, y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPSI Anas Wayuu. Los esperamos el próximo viernes para hablar de salud y recuerda que juntos gestionamos salud. Anayaawatse saa'u waapüitpain joo tü pütchikat soo'opünaa joo tü wanülüükalüirua sünainjeejatkat mürülü, aa'inmajaweeshii wane'ewairua wakua waleemüyuu, ni'wairua mayuu, jia epijakana mürülü, eekana ama'ana mürüt miichipa'a. Anayaawatse saa'u nünüiki chira toktotkai Juan Bautista Frías saa'u tü nütüjaakat aa'u saa'u ni'rüitpain watta saalii wanülüü alatakat najapulu'upünaa tü sünainjeejatkat mürüt nanain na wayuukanairua. Anayaawatse saa'u tü a'walakajütkat pütchi otta müsia tü yootookot sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa jüpüla anaa.